Тырис 30 во, кыдзи Кулӧмдін районын босьтчисны ловзьӧдны Уллянаса манастыр. Кольӧм нэмся 94-ӧд воын татчӧ локтісны манакъяс, кодъяс босьтчисны дзоньтавны вичкосӧ. Талун сэні серпасалӧны ӧбразъяс. Кыв сета Анастасия Михайловалы. Та мында воӧн манастыр ӧтувтіс бур сьӧлӧма уна мортӧс. На пӧвстын эмӧсь зэв киподтуя войтыр, на лыдын Ручысь ӧбразъяс серпасалысь Ангелина Кирушева. Некымын во сійӧ мичмӧдіс Николай Чудотворечлысь аслыспӧлӧс вичко, мый меститчӧ му да сынӧд костын, колокольнялӧн мӧд судтаас. Паломники помогали. Отсасисны паломникъяс, вичкоӧ волысьяс. Быдӧн зілис пуктыны тайӧ бур уджас ассьыс пайсӧ. Кодкӧ ӧбразысь подувсӧ серпасаліс, кодкӧ нӧшта мыйкӧ содтіс. Ӧд таӧдз миян некутшӧм эскиз эз вӧв. Позьӧ шуны, ставсӧ вӧчим ас вынъясӧн да Ен отсӧгӧн. Йӧзыс висьталӧны, Ангелиналӧн эм енбиа да аслас стиль. Медым вӧчны татшӧм удж, колӧ зэв ыджыд терпенньӧ, и, дерт, юрбиттӧг тані некыдзи. Став тайӧ ӧбразъясыс, мый талун мичмӧдӧны Николай Чудотворечлысь вичкосӧ, серпасалісны матӧ нёль во. Сначала я была в Керчомье. Медводз ме серпасаси Керчомъяын, а сэсся вежа ай Савва корис сылы отсыштны. Уджыс нюжаліс нёль во. Нёль гожӧм, мыйла тӧвнас вичкосӧ оз ломтыны. Тайӧ вӧлі 2018-ӧд — 22-ӧд воясӧ. Стенлӧн джуджтаыс 7 метра, а пасьтаыс 15. Дзоля дырйи Ангелина радейтіс серпасасьны. Казьтылӧ, мый весиг мавтліс гортса краскаӧн пызан-улӧсъяс да стенъяс. А козин пыдди корліс мам-батьыслысь сӧмын краскаяс. Уна во мысти тайӧ челядьдырся водзмӧстчӧмыс сетіс позянлун бӧрйыны олӧмлысь выль ордым, серпасавны ӧбразъяс. Женщина попросила нас написать одну икону. Ӧти нывбаба корис менӧ серпасавны ӧти ӧбраз. Меным кажитчис тайӧ. Сэсся дасьті нӧшта некымын удж. Дзоньталі найӧс мам да рӧдвужлы. Йӧзыс сэсся кутісны шыӧдчыны, медым и налы ме вӧчи татшӧм козин. Тайӧ вӧліны 90-ӧд вояс. Сикт-грездъясын вичкояс сулалісны кушӧн. Некод найӧс сэк эз дзоньтав. Со тадзи йӧзыслы серпасалі. А сэсся вочасӧн босьтчисны ловзьӧдны сӧвет кадӧ киссьӧм вичкояс. Кор чужан сиктын, Ручын, дзоньталісны важ крам, став ӧбразсӧ сэні серпасаліс Ангелина. Ставсӧ дон босьттӧг, медым нимӧдны да паськӧдны Енсӧ Коми муын. Сӧмын пӧ тадзи артмӧны збыльвывса шедевръяс. Благотворительно делали в то время, у кого денег не было. Сьӧмсӧ таысь ог босьт, ӧд тайӧ ставыс колӧ эскысьяслы. Та вӧсна зіля вӧчны ассьым уджӧс сьӧлӧмсянь. Енмыс сетӧ вынсӧ да кужӧмсӧ ставсӧ тайӧ вӧчны. Кык крамлы серпасалі нин матӧ 50 ӧбраз. Ӧні Ангелина мичмӧдӧ Успенскӧй храм. Босьтчис ӧшиньяссяньыс. Вичкосӧ кыпӧдісны 1886-ӧд воын. Уджыс тані зэв уна, и ставсӧ дасьтыны ковмас некымын во. Но Ен мамлӧн Успенньӧ гаж дырйи татчӧ локтас зэв уна гӧсьт, и тайӧ ыджыд уджыслысь медводдза кывкӧртӧдъяс позяс сэки нин видзӧдлыны. Анастасия Михайлова, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.